E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa faʻahou i roto i teie hepetoma ʻāpī, i roto i teie ʻāvaʻe mātāmua o teie matahiti ʻāpī, 2026. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, e mātou ʻō nei e haʻapuroro atu nei i teie faʻanahoraʻa tā tātou nō teie hepetoma. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, ʻaore rā te rēni haʻapurororaʻa o te reo. ʻIa haʻamaitaʻi mai te mana o te Vārua o te Atua ia ʻoutou, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e nā te Atua hau e tauturu mai ia tātou i te māramarama hau atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻA māuruuru tātou i tō tātou nei taeaʻe Māʻuna, tē haʻapaʻo pitopito, i nehenehe ai ʻoia ʻoutou e fānaʻo i teie haʻapurororaʻa. E i teie mahana, teie hepetoma atoʻa, māʻua noa ia te taeaʻe Anselme. Nō reira te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi e tuahine Adeline, maitaʻi roa, māuruuru i te Atua i te tiaʻiraʻa mai, pārururaʻa mai, e hau atu hoʻi ua tomo mai tātou i roto i te matahiti 2026, e haʻamau ā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau a te Atua, e nā te Atua tātou e arataʻi, ʻeiaha noa i teie hepetoma, te taʻatoʻaraʻa ra o te matahiti 2026, e nehenehe ā te Atua e tauturu mai ia tātou i tāna parau mau. Nō reira, ʻia ora na tō ʻoutou pāʻatoʻa mau hoa here, e te mau taeaʻe mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei, teie mau haʻapurororaʻa, nō niʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa maitaʻi roa tātou i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, hoa here mā, mai tā tātou i ʻite mai i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, e te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe nō teie matahiti, tā tātou tumu parau i hōroʻahia mai, ʻoia ia, tāhōʻēraʻa i te raʻi e te fenua. Te Metia i roto i te puta Firipi e te puta Torota. Nō reira, tē vāhi tei reira ʻoutou hoa here mā, fāriʻi mai nā mua roa i te tāpaʻo aroha o te Atua, e tō mātou tāpaʻo aroha. Tē haʻamata nei tātou, nā roto i te pure, e nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe, nō te ora tā ʻoe e fānaʻo ia mātou, e nehenehe mātou ʻia ʻāmui, ʻia fārerei, nā roto i teie haʻapurororaʻa. Māuruuru te Atua, nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, te riro tō ʻoe mea faufaʻa rahi, nō mātou ʻia tuatāpapa i te reira, e māʻa vārua nā mātou, e arataʻi atoʻa hoʻi tō mātou haereʻa i te pae vārua nei. ʻEiaha noa nō te mahana, ʻeiaha noa nō te hepetoma, roto rā i te roaraʻa o tō mātou haereʻa i roto i teie ao. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou i teie taime nei, roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, e ani ia mātou te tauturu a te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi, nō te tātara i te mau manaʻo, faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu, tō mātou mau hoa, tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻati i te ʻāiʻa Pōrīnetia nei, e te vāhi atoʻa e faʻaroʻohia mai i teie haʻapurororaʻa. I te aroha mai rā ʻoe tā mātou pure, faʻaʻore tā mātou hara, ani atu e mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia te au tāhōʻē nā roto i te haʻehaʻa, ʻaore rā te hōʻēraʻa nā roto i te haʻehaʻa. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Firipi, i te pene 2, e i te ʻīrava 2 i te nāʻōraʻa ē. Faʻanavaʻi mai ʻoutou i tōʻu nei ʻoaʻoa, i te tāhōʻē maitaʻiraʻa tō ʻoutou manaʻo, mā te hinaʻaro hōʻē, e mā te ʻāmui atoʻaraʻa o tō ʻoutou ʻāʻau i te haʻapaʻoraʻa i te parau hōʻē. Hoa here mā, tē faʻaitoito nei ʻo Pauro i te mau Teretetiano nō Firipi, ʻia ora i roto i te au tāhōʻē maitaʻi roa ra, maitaʻi ra. Mā te aroha hōʻē, mā te ʻāʻau hōʻē. Te au tāhōʻē, ʻo te hōʻē ia pūai faufaʻa mau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻAita rā i taʻotiʻahia i niʻa noa i te ʻite i te parau mau. E ʻite atoʻahia rā nā roto i te faʻaʻohipa tāmauraʻa i te here, i te haʻehaʻa, e te tāviniraʻa. Te upoʻo parau mātāmua, ʻoia ia, te ʻamahamaha i Firipi. Te ʻamahamaha i Firipi. ʻOia ia. I roto atoʻa i te hōʻē ʻĒtārētia o tā Pauro i here e i haʻamau, tē ʻite atoʻahia ra te ʻamahamaha, e te tataʻuraʻa i roto ia rātou, rātou iho, ʻo tei riro i te haʻafifi i te au tāhōʻēraʻa e vai ra i roto i taua ʻĒtārētia ra. Taiʻo mai tātou, te Firipi pene 2, ʻīrava 1 tae atu i te 4 tē nā ʻō ra, e teie nei, e maʻa itoito tei te Metia nei, e maʻa mahanahana tō te aroha, e maʻa auraʻa tō te vārua, e maʻa aroha ʻāʻau, e te hāmani maitaʻi. ʻĪrava 2, faʻanavaʻi mai ʻoutou i tōʻu nei ʻoaʻoa i te tāhōʻē maitaʻiraʻa tō ʻoutou manaʻo, mā te hinaʻaro hōʻē, e mā te ʻāmui atoʻaraʻa o tō ʻoutou ʻāʻau i te haʻapaʻoraʻa i te parau hōʻē. ʻEiaha roa e mea e ravehia mā te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore ra, ei ʻāʻau haʻehaʻa ra, i te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa atu i te tahi, i te tahi, ʻeiaha iāna iho. ʻĪrava maha, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe ra, i tāna anaʻe iho ra, e haʻapaʻo atoʻa rā i tā vetahi ʻē. Iakobo pene 3 ʻīrava 16 tē nā ʻō ra, tē vai ra hoʻi te feʻiʻi e te mārō, tei reira atoʻa ia te ʻārepurepu e te mau parau ʻiʻino atoʻa ra. Taratia pene 5 ʻīrava 16 tē nā ʻō ra, ʻeiaha tātou e faʻateitei faufaʻa ʻore noa, e te faʻaʻoʻoraʻa i te tahi i te tahi, e te feʻiʻiraʻa i te tahi i te tahi. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, e aha te mau mea o te faʻatupu i te ʻāmahamaha i roto i te ʻĒtārētia, e aha te rāveʻa tā Paulo e faʻahiti ra. Māuruuru. Ia nei, te tuahine Adeline, mai te mea ra e ʻite ia tāua te reira i roto i terā ʻīrava toru, tāʻu e taiʻo mai iho nei, i roto i te Firipi, te pene piti, te ʻīrava toru ra, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa e mea e ravehia mā te mārō, e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore. Mai te mea ra, te reira atoʻa te tahi fifi e fārereihia ra i roto i te ʻĒtārētia Firipi, mai te mea ra, te umeume ra te manaʻo, e mārō ra te tahi i te tahi, e tupu mai te reira, te tumu nō te teʻoteʻo faufaʻa ʻore tā Paulo e parau ra. E nō reira ia tā tātou tumu parau, e faʻahaʻamanaʻo e tātou i niʻa i te parau nō te haʻehaʻaraʻa. Nō te mea tē vai ra te mārō, tē vai ra te teʻoteʻo faufaʻa ʻore, e tā Paulo e hinaʻaro tē ʻoe rātou, ia haʻapaehia paʻi te reira huru, e riro paha nō roto i tō tātou mea o tātou i teie mahana nei, e roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te mea tē vai ra paha te tumu parau hinaʻaro e toʻu e te manaʻo e, e ia haʻapaʻohia mai, ia ʻitehia mai, e ʻaita paha māuruuru ra te tahi, nō reira te tupu ra te feʻiʻi, e poroʻi atoʻa ia te ʻāpōsetolo Paulo, ei ʻāʻau haʻehaʻa ra, e i te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa te tahi e te tahi. ʻOia hoʻi, e hoʻi mai ra Paulo i te manaʻo, e aroha ʻoe tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. I roto i te oraraʻa Teretitiano, mai te mea ra, ʻia hōʻē paʻi te mau mea atoʻa, ʻeiaha ra e haʻapaʻo noa i tōna anaʻe ra maitaʻi, ʻia nehenehe ra te hōʻē, ʻia ʻāmuihia te manaʻo, ʻia ʻāmui te ʻāʻau, ʻia ʻāmui te faʻaotiraʻa. E, i roto i te ʻīrava maha tē nā ʻō ra, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe iho ra. E nō reira, e riro atoʻa, i roto i te ʻĒtārētia i Firipi, tē ʻite atoʻa ra ʻo Paulo, terā huru atoʻa, e manaʻo e ʻimi noa iā ʻoe tō ʻoe maitaʻi, ʻia rahi ʻē tā ʻoe faʻanahoraʻa, ʻia rahi, ʻite rahi ʻē tō ʻoe manaʻo, haʻaparuparu paha ia tō te tahi pae, tē parau ra ʻo Paulo, ʻeiaha te taʻata e haʻapaʻo noa iāna iho. E tupu paʻi te reira te feʻiʻiraʻa, e roaʻa mai te ʻāmahamaha. Nō reira, te parau faʻaitoitoraʻa, nā roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, nā roto i te ʻāʻau hōʻē, ʻia haʻapaʻo atoʻa paʻi ʻoe, ʻia ʻite atoʻa atu i te manaʻo o te tahi, ʻia paraparau ʻāmuihia, e ʻia nehenehe ʻia tītīʻahia, ʻia rave hōʻēhia te manaʻo, ʻia hōʻē anaʻe te manaʻo, e tupu atoʻa ia te hōʻēraʻa i roto i te ʻohipa. Te tahi ia manaʻo tāpeʻa mai ra, tuahine Adeline, e riro paha. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻo Paulo i te mau Teretitiano, e i roto i te au tahoʻe e pūai mai ai te hāmani maitaʻi, te haʻehaʻa, te aroha, nō ʻō mai te Mesia ra. E ʻoia atoʻa e parau, ʻia faʻatura atoʻa e te tahi, ā? E au paʻi te faʻatura ʻia ʻite atoʻahia. Nē ānei? E, i roto atoʻa te ʻīrava te Iakobo i te pene 3, i te ʻīrava 16. ʻO Paulo atoʻa ia tē faʻatae nei mai, nā ʻō ra, tē vai ra hoʻi te feʻiʻi, e te mārō. E ʻitehia te reira, tē vai nei te reira, ʻaita tātou e huna i teie mahana nei. Tē vai ra te mau, te mea, te feʻiʻi ra, te mārō ra, te ʻume ra te tahi i tōna pae. Tē nā ʻō ra ʻo Paulo ē, tē vai ra hoʻi te feʻiʻi, e te mārō. Te reira atoʻa te ʻārepurepu, e te mau parau ʻiʻino atoʻa ra. Nō reira, ʻeiaha te reira ʻia hotu mai, ʻeiaha te reira ʻia tupu mai, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te oraraʻa o te Teretitiano, i roto atoʻa i te oraraʻa ʻutuāfare. ʻEiaha noa tātou parau e i roto i te ʻĒtārētia, i roto atoʻa i te ʻutuāfare, ʻeiaha atoʻa paʻi te feʻiʻiraʻa, ʻeiaha te mārōraʻa, ia tupu nei te ʻārepurepuraʻa, ʻaita. E ʻaita e fifi e mahuti mai. E roto atoʻa te, ʻo Paulo atoʻa te faʻahiti ra i roto i te Taratia, pene 5 te ʻīrava 26, ʻaore rā, ʻeiaha tātou e faʻateitei faufaʻa ʻore noa. E, mai te mea rā terā maʻi, terā fifi paʻi, ā, tei roto te nātura o te taʻata. Taʻata, ʻite tō tātou te reira, e aha noa, i rāpae mai, i roto o terā nātura taʻata ra, tei roto ānei ʻoe i te ʻĒtārētia, i roto ānei i tō ʻutuāfare, e ʻua mai paʻi terā manaʻo faʻateitei, mea maitaʻi e paha tāʻu, mea faʻahiahia e tāʻu, e tāʻu te parau mau. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha tātou e faʻateitei faufaʻa ʻore noa. I te faʻaʻoʻoraʻa i te tahi, e te tahi, e te feʻiʻiraʻa i te tahi, te tahi. Paulo te reira mau fifi atoʻa, e tupu mai te ʻāmahamaharaʻa, mai tā Paulo e hinaʻaro ra, e ʻite atu ra i roto i tō Firipi, e hinaʻaro nei ʻo Paulo e tītīʻaifaro. ʻIa ʻore te reira mau fifi e tupu mai, e maitaʻi nō te taʻata tātaʻitahi, e maitaʻi i roto i te ʻutuāfare, e maitaʻi atoʻa ra nō roto i te oraraʻa ʻĒtārētia. E, ʻia maitaʻi nei i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia. E haere roa atoʻa ia te reira maitaʻi, i roto i te oraraʻa tōtiare. Nō roto paʻi tō tātou oraraʻa tīvira, e te reira atoʻa te fā, ā, te parau a te Atua. E nehenehe nō haʻamaitaʻi noa i roto i tō tātou oraraʻa ʻĒtārētia, e nehenehe atoʻa te mau Teretitiano, ʻia ʻitehia mai, e mau tāvini nō te Atua, i roto i te oraraʻa tōtaiete. Te fā atoʻa ia, e te mau maitaʻi atoʻa ia e aʻo mai, maitaʻi atoʻa nō tātou. Nō reira, te tiʻaturi, te tuahine Adeline, terā mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, e parau noa nei paha tātou i roto i te ʻĒtārētia, mea faufaʻa ra nō tātou atoʻa teie mahana, i tō tātou oraraʻa, te ʻutuāfare, te ʻĒtārētia, e roto i te tōtaiete. ʻOia mau ia, e roto i tō tātou nei ʻutuāfare hoa here mā, mai te peu tē pārahihia nei e te faʻateitei, e tē pārahihia nei e te faʻaʻoʻo, e te feʻiʻi, auē e aroha taua ʻutuāfare ra. Arataʻi ra paʻi e hia, roto noa i te peʻapeʻa, e te faʻateiteiraʻa i te tahi, te tahi. Tō roto hoʻi i te ʻarepurepuraʻa. Tae noa atu i tō tātou oraraʻa tōtaiete, e tae noa atu i tō tātou oraraʻa i tā tātou faʻahiroiraʻa ʻohipa. Mai te peu ē, te faʻahiroiraʻa ʻohipa ē, tē vai ra te faʻateitei nei, te faʻaʻoʻo nei, te feʻiʻi e vai ra i roto, auē ia pūroʻiraʻa ʻohipa. ʻAita e rā tahi ʻaore nei te maitaʻi nei te tupu maitaʻi ra. Nō reira, tātou tē parau nei, tātou te Teretitiano, i te vāhi tā tātou e rave ra i te ʻohipa. Nā mua i tō tātou ʻutuāfare. ʻEiaha i roto nei tā tātou nei ʻĒtārētia, i roto atoʻa ra i te vāhi ʻohipa, i roto atoʻa i te oraraʻa, te oraraʻa ʻāmuiraʻa i te tōtaiete tā tātou e ora nei. ʻIa faʻaʻite atoʻa tātou i te reira. Nō reira, tā te ʻāmahamaha e faʻatupu mai ra, e ʻere hoʻi te ʻohipa maitaʻi. ʻAreʻareʻa te hōʻēraʻa, te hōʻēraʻa i niʻa i te Mesia ra. Nō te mea, te hōʻēraʻa nō ʻō mai i te Mesia ra, terā faʻaturaraʻa i te tahi, te tahi. Nō reira, haere tātou i mua. Te piti o te upoʻo parau, te puna o te hōʻēraʻa. Te puna o te hōʻēraʻa. Nō hea mai taua hōʻēraʻa ra. Tē onoono pūai nei ʻo Paulo i niʻa i te faufaʻa ʻia noaʻa te manaʻo hōʻē, te hinaʻaro hōʻē, te ʻāʻau hōʻē, e te parau hōʻē. E noaʻa taua hōʻēraʻa ra, nā roto i te hōʻē ʻāʻau, tauihia e te Vārua, e ʻo tē fāriu i niʻa iā vetahi ʻē. Tē vai nei tā tātou mau ʻīrava, Firipi pene 2, ʻīrava 3 e te 4, tē nā ʻō ra. ʻEiaha roa e mea e ravehia mā te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore ra, ei ʻāʻau haʻehaʻa ra, i te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa atu te tahi, te tahi, ʻeiaha iāna iho. ʻĪrava 4, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe iho ra, e haʻapaʻo atoʻa rā i tā vetahi ʻē. Mataio pene 15, ʻīrava 19 tē nā ʻō ra, nō roto mai hoʻi i te ʻāʻau te manaʻo ʻino, te taparahi taʻata, e te faʻaturi, te Porineia, e te ʻeiā, te haʻavare, e te faʻaʻino. Mataio, pene 12, ʻīrava 34, tē nā ʻō ra i te pae hopeʻa o taua ʻīrava ra, nō te ʻī o te ʻāʻau hoʻi i te parau, i parau ai te vaha. Nō te ʻī o te ʻāʻau hoʻi i parau ai te vaha. Hepera pene 1, ʻīrava 3 e te 4, tē nā ʻō ra. ʻO te ʻanaʻana hoʻi ʻoia o tōna ra hanahana, e ʻo te hōhoʻa mau ïa nōna iho. E te mauraʻa hoʻi i te mau mea atoʻa nei i tāna ra parau mana, e oti aʻera tā tātou hara i te tāmāhia e ana, iāna iho ra. Pārahi ihora i raro i te rima ʻatau o te mana i te vāhi teitei ra. E maitaʻi hau ʻē hoʻi tōna i tō te mau merahi. Mai te ʻoa ʻino ai ana, i hau e i te maitaʻi i tō rātou ra. Te taeaʻe Anselme, e aha te mau taʻahiraʻa pāpū tā Paulo e aʻo ra, nō te faʻatupu i te hōʻēraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Ia nei, māuruuru. Māuruuru, e roto i te tātou i Paulo, e roto hoʻi te mau ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti mai ra, tā ʻoe e taiʻo mai ra. Te tahi taʻahiraʻa mātāmua, i hoʻi mai tātou, roto i te Firipi, te pene 3, Firipi pene 2, ʻīrava 3. Nā ʻō ra, ʻeiaha roa e mea ravehia mā te mārō, e te teʻoteʻo, faufaʻa ʻore. Ei ʻāʻau haʻehaʻa ra. Terā te tahi taʻahiraʻa mātāmua, mai te mea ra, terā manaʻo mārō, manaʻo ra, terā manaʻo teʻoteʻo, e haʻamata roto i te ʻāʻau. Nō reira, tē ʻite ra tātou roto i te parau nā te Atua, tē vai ra te parau nō te ture mōrare. Tāpaʻo e hōroʻaraʻa mōrare tō te taʻata nei. Tē ʻite ra, iāʻu, tē hiʻo ra vau, tē vai ra te ture nō te mau mea atoʻa. Teie nei, nā te ture, nā teie ture mōrare, e faʻaʻite mai ia tātou te fifi e nehenehe e tupu mai, mai te peu, ʻaita e haʻapaʻohia terā faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻia parau mai ʻo Paulo e ʻeiaha e ravehia mā te mārō, e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore. Ei ʻāʻau haʻehaʻa ra. Nō reira, e hia te mārō e tupu mai ai, tei roto i te ʻāʻau. Nō reira, terā ture mōrare, tē hiʻo ra i roto i tā tātou hīroʻa manava, i roto i tō tātou nātura taʻata. E ture tō tōna, te tahi te mea, e parau nā hea, e faʻahiti ana he parau nō te ture a te Atua, e haʻamori, e parau nō paʻi te taʻata e, e ture hoʻi, ʻahuru ʻaore. Te moʻe ra e tātou, tē vai ra te ture nō te parau i terā ra tau i faufaʻa tahito, ture teremoniare, nō te mau pupuraʻa tūtia, nō te ture mōrare atoʻa ra, e arataʻi ra i tō tātou oraraʻa, i roto i teie nei ao, terā mahana e terā mahana, roto i tō tātou oraraʻa i te ʻutuāfare, roto i te oraraʻa, roto i te tōtaiete, te vāhi tā tātou e ora ra. ʻEiaha te mau ʻohipa i ʻitehia, ʻeiaha terā mau ʻohipa i tupu, e hia ʻōna te haʻamataraʻa, ʻia noaʻa ia ʻoutou te ʻāʻau haʻehaʻa. E te pūraʻa mai. Te ʻīrava 4, Firipi pene 2 ʻīrava 4, tē nā, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe iho ra. Nō hea mai terā manaʻo ē, ʻaita, e te nātura ra terā te taʻata e mea hoʻi, mea maitaʻi aʻe nāʻu, e mea, e faufaʻa aʻe, e haere roa e terā fifi ra i te tupu ra, e tāviri i te tahi pae, ʻaore haʻavare i te tahi pae, ʻia noaʻa ʻia rahi aʻe tāʻu. Tē vai ra te ture nō te reira, e terā ia ture mōrare, e hia ʻōna te pūraʻa mai, i roto i te ʻāʻau. Terā manaʻo ra ʻoe iā ʻoe iho ra. E parau, te parau paha tātou, mea ferurihia, mea nā te ʻāʻau ra e faʻatupu. Nō reira, ʻua riro te mau parau ʻīrava e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te fifi, te ʻamahamaha, e haʻamata i roto i te ʻāʻau, e ʻia ʻite ra tātou nō te arataʻi ra i tō tātou ʻāʻau, tē vai atoʻa ra te ture a te Atua. E roto i te Mātaio pene 15, 19. Nā ʻō ra, nō roto mai hoʻi i te ʻāʻau te manaʻo ʻino. Mea pāpū maitaʻi teie faʻahitiraʻa tā Ietu e parau ra. Nō roto mai te ʻāʻau te manaʻo ʻino. Tupu mai atu ra, tupu atu ra te parau nō te ʻōpuaraʻa ʻino i te tahi pae, e parau hoʻi, hoʻi mai hoʻi te parau nō te faʻaturi, te ʻeiā, te haʻavare, te faʻaʻino. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te mau ʻīrava e tātou, te parau nō te ʻamahamaha, te parau e te fifi i roto i te oraraʻa, te ʻutuāfare ānei, te ʻĒtārētia, tōtaiete, nō roto mai te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, ʻua riro ia te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā Paulo e ʻite ra te fifi i roto i Firipi, teie atoʻa ia te mau aʻoraʻa, te mau faʻaitoitoraʻa, e te mau mea tā Paulo e hinaʻaro ra e ani tō Firipi i terā ra tau, nō tātou atoʻa e mahana, ʻia ara i niʻa i tō tātou ʻāʻau. ʻĪrava, te tahi ʻīrava atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai, Mātaio pene 12, ʻīrava 34, nō reira, nō te ʻī te ʻāʻau hoʻi i parau ai te vaha. Te tahi te mea, tuahine Adeline, e ʻite vau, e ʻite tātou, e ʻite te manaʻo roto i te tahi, tō tātou mau taʻata tupu, ʻaore rā te taʻata tā ʻoe e parau ra, e haere atu roto i te mau tāpihoʻoraʻa, nō te faʻanahoraʻa te ʻohipa. I niʻa iho ra te parau, ʻia haere mai, e hiroʻa atoʻa ʻoe, e aha ra te mea e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata nei. Nō reira, tuahine Adeline, te parau paʻi nā te Atua. ʻAita ʻōna e hōroʻa noa mai te faʻatureraʻa nō te oraraʻa pae faʻaroʻo noa, oraraʻa pureraʻa noa. Te ture a te Atua, ʻua hōroʻahia mai roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tō tātou hiroʻa taʻata nei. Te pae mōrare ānei, e te pae, mea, pae tino ānei, te haʻamaitaʻiraʻa tā tātou ʻohipa, e hau atu hoʻi i te pae vārua, e nō reira, tae roa mai te mahana, e ō atoʻa mai te parau nō te faʻatūtiaraʻa. ʻO vai tā tātou tūtia, ʻo vai te tāraʻehara nō tātou. Parau mau te Faufaʻa Tahito, ʻua oti te parau nō te tūtia ʻānimara, mea nō te mahana ra, tē vai nei hoʻi e tūtia, tē au atoʻa tātou ʻia auraro, ʻia haʻapaʻo, e ʻia peʻe atoʻa i tāna faʻanahoraʻa. ʻO Ietu Metia ia taua mea, taua tūtiaraʻa. E nei, teie mau parau atoʻa, mea faʻaʻohipa mai te Atua, te parau atoʻa tā Ietu e hinaʻaro ra e aʻo mai nō tātou i te uʻi tā tātou e ora nei. Te tahi manaʻo e tuahine Adeline. ʻOia, ʻoia, taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi e here mā, te puna o te autahoʻēraʻa, te taʻa ra ia tātou ē, tā Pauro e hinaʻaro e haʻapiʻi mai nā roto ia Ietu Metia, mai tā Ietu Metia i faʻaʻite mai ia tātou, ʻoia terā hōhoʻa nō te ʻāʻau haʻehaʻa. Tō te haʻehaʻaraʻa. Tō te mea, ʻia rave anaʻe mai tātou i te ʻīrava 4, ʻere tō te mea ʻōhie roa ʻia rave i te reira, tāpaʻo i parau, ʻeiaha, ʻeiaha hoʻi te taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tāna anaʻe iho ra, e haʻapaʻo atoʻa rā i tā vetahi ʻē. Terā nā hea paʻi ʻeiaha i te haʻafaufaʻa i te tahi atu mau taʻata ia tātou iho. E ʻia ʻimi i tō rātou mau maitaʻi nā mua aʻe i tō tātou iho. E ʻere te mea ʻōhie, ā? E ʻere te mea ʻōhie, mea roto i tō tātou, nō te mea, ʻaita rā anaʻe tātou e haʻapaʻo i te pae, e ʻimi hoʻi tātou i tō tātou maitaʻi, e hinaʻaro hoʻi tātou mea, ʻaita te reira e haʻapaʻo mai ra, mea, ʻeiaha rā roto tāʻu e ʻimi ai tō ʻoe maitaʻi, e taʻa ʻāpī paʻi ʻoe i te tahi. E te fifi ra te tahi, e nehenehe atoʻa e tauturu, ʻia nehenehe ʻia haere, ʻaita e parau ʻia hoʻi, ʻia faʻaʻite tāʻu ra pūtē moni. Mea, e nehenehe rā ʻoe e tauturu i te pae, ʻia nehenehe ʻia maraʻa atoʻa mai. Mea te mea ʻaita, mea rā e ʻitehia ra roto i teie nei ao, nō hinaʻaro ʻia maitaʻi iā ʻoe, e ʻimi ʻoe terā pae, ʻo vau e tō niʻa aʻe. Nō reira te parau, e parau nō te ʻāʻau haʻehaʻa, terā ʻāʻau haʻehaʻa, nō te hara, e pārahi noa i te tahua, e vaiho nā te pae tātaʻahi mai, e ʻere roto i te reira manaʻo. Roto i terā manaʻo haʻehaʻa, ʻia nehenehe te hōʻēraʻa e roaʻa, ʻia tupu. Nehenehe te tauturu te tahi, nehenehe faʻaitoito te tahi, te tahi, e te vāhi e maraʻa tātou i te rave, te ravehia te reira, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e tupu ia te hōʻēraʻa, e tupu ia te ʻanaʻanataeraʻa, e tupu te maitaʻi, ʻeiaha nō te taʻata hōʻē noa, nō te tāʻatoʻaraʻa rā, te ʻāmui i roto i te reira faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau atoʻa ē, ʻia tauturu anaʻe ʻoe i te tahi, ʻo ʻoe hoʻi tā ʻoe e tauturu ra. E te parau ia tā, parau paʻi ia tā te Atua e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, teie nei, e tauturu nei tātou i te pae, nā vai paʻi e tauturu mai iā ʻoe, te manaʻo ia o te taʻata. E, te manaʻo o te taʻata te reira. Nō te mea, tauturu nō terā, nā vai paʻi vau e tauturu mai. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe. Tē tauturu mai ia tātou te Atua iho ia. Nā te Atua, tē ʻite ra te Atua tā ʻoe ʻohipa e rave ra, nā te Atua e pāhono mai. Te tahi ra mau te mea, Adeline, i te peu paʻi e roaʻa te hiʻoraʻa. Nō te mea hora ʻoe Samuel, i hoʻi ʻōna hora tō mai Samuel. E te mea, te maitaʻi ra tō tātou oraraʻa, tē vai ra tātou i roto i te hau, ʻaita e hepohepo roa ra, ʻaita e fifi roa ra. Fānaʻo ia tātou te reira. Te mea rā tā tātou e nehenehe e tauturu i te pae, ʻia ravehia te reira. ʻOia. E rā, mea ʻōhie mai tā e faʻaʻite ra, te poroʻi ra ia tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, nō ʻō mai te Atua ra te tauturu. Te toru tā tātou ʻōparau, e here mā, pūʻoihia, ʻaore rā, ʻohipahia. Tē ʻohipa nei tō tātou feruriraʻa nā roto i te mau mea o tā tātou e hiʻo nei, mau mea o tā tātou e faʻaroʻo nei i te mau mahana atoʻa. ʻUa riro te tereraʻa o te mau ʻohipa ʻāpī e haʻapūhara tāmauhia nei i te mau mahana atoʻa, o tā tātou e tuʻu mai nei i roto i tō tātou feruriraʻa, nā roto i te hiʻoraʻa, e te faʻaroʻoraʻa. I te faʻanaho i tō tātou feruriraʻa, nā taua mau mea tā tātou e hiʻo ra, e faʻaroʻo ra, e faʻanaho mai tō tātou feruriraʻa, e haʻamau i tō tātou mau manaʻo, e arataʻi i tā tātou mau ʻohipa. Nā roto i te faʻaō tāmauraʻa i roto i te mau rāveʻa, haʻapurororaʻa o te mau rāveʻa natirara, e haʻamata atoʻa tātou i te peʻe, e i te faʻaʻohipa i te manaʻo o te mau taʻata o te ao nei. Tē tītau nei ʻo Paulo ia tātou ʻia fāriʻi i te feruriraʻa o te Mesia, te hōʻē tauiraʻa i roto ia tātou, tē faʻatupuhia e te Vārua Maitaʻi, e tē faʻaʻamuhia e te parau a te Atua. Firipi pene 2 ʻīrava 5, tā tātou taiʻoraʻa tē nā ʻō ra, ʻia hōʻē atoʻa ō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Mesia ra tō Ietu. Firipi pene 4 ʻīrava 8 tē nā ʻō ra, e teie nei e au mau taeaʻe, te mau mea haʻavare ʻore, te mau mea hau maitaʻi ra, te mau mea tiʻa ra, te mau mea viʻiviʻi ʻore ra, te mau mea poupouhia ra, te mau mea roʻo maitaʻi ra, tē vai na te tahi maitaʻi e te tahi mea haʻamaitaʻi ra, e haʻamanaʻo i taua mau mea ra. Te taeaʻe mea Anselme, e nō te aha e mea faufaʻa nō tātou i te parau a Paulo i tō Firipi. ʻOia hoʻi te Firipi pene 4 ʻīrava 8. ʻOia, ʻoia nei, tuahine Adeline, te hiʻoraʻa paʻi i teie mahana. Tē ō nei tātou i roto i te hōʻē ao, te parau ra, ʻua tupu i te ʻite o te taʻata i te rahi. Te hīroʻa, te mau rāveʻa atoʻa e roʻohia nei, tei roto i te tahi faito ʻaravihi, te tahi faito, ʻaita e ō i roto i te manaʻo, ʻaita atoʻa e mau ra ia tātou vaʻa atoʻa. Mea te tahi pae ra, te faʻaʻohipa ra te reira. Roto i te tuhaʻa nei, e hoʻi noa mai hoʻi tātou i niʻa i te parau o te oraraʻa tō tātou ʻāʻau. Teie nei te tahi mea, nā vai faʻatere atoʻa ra tō tātou hīroʻa, tō tātou manaʻo, tā tātou feruriraʻa, e tō tātou ʻāʻau. I roto i te anotau, te taraparau, i te ʻaravihi paʻi nō te roro uira. E te mau rāveʻa haʻapurororaʻa parau. I te hea haʻati e te mea, te oraraʻa nei. E te mea tuahine Adeline, e hiʻo nei au te feiā paʻari paʻi, ia. Tā mau matahiti mai tō mātou paʻari paʻi, ʻaita pāpū maitaʻi. ʻAita paʻi roa hea ra te reira vai. Mea te mea, e hiʻo ana e tātou manaʻo, pauroa tō ʻutuāfare te ʻite ra rātou terā mea. Te hōʻē tamariʻi paʻi. Nē, niʻa hoʻi ra te toru ra matahiti, te mau rāveʻa roro uira nei. I niʻa i te toru matahiti, ʻua ʻite ra tōna feiā faʻaʻohipa. Te mea ʻahu pāpā uma, ʻaita e tae, mea nā hea paʻi, e hiʻo e te tamariʻi te ara mai, pum. Teie nei, e aha te ʻohipa e tupu ra i te reira taime. Te mau mea tā rātou hiʻo ra, e ō mai roto i te feruriraʻa, e faʻatupu atoʻa roto i te ʻāʻau. E, mai te mea ra, tē vaiiho nei tātou te taʻata nei, nā te mau mātini roro uira, e haʻapiʻi, e aʻo mai, e hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, roto i tō tātou haereʻa i te fenua nei. E, terā mahana, terā mahana. E riu pāʻu tō te mea ra, mea hiʻo nei tātou, te ʻite faʻaroʻo ra tātou te tahi mau uʻi ʻāpī, te tahi mau feiā ʻāpī. ʻUa nehenehe rātou e rave i te tahi mau ʻohipa, nā niʻa i te mea tā rātou e mātaʻitaʻi. Teie nei, e aha terā ʻohipa e tupu ra? Te mau mea atoʻa e haʻati ra ia tātou, ʻua riro ei haʻapiʻiraʻa ia tātou i te huru o tō tātou ra, te huru o tō tātou feruriraʻa, e te huru o tō tātou ʻāʻau. ʻĀreʻa rā te parau mai ra te ʻīrava, roto paʻi i te Firipi pene 2 ʻīrava 5. ʻIa hōʻē atoʻa ʻo tō huru ʻāʻau, e tō te Mesia ra, tō Ietu. Te uiraʻa paʻi nō tātou, terā paʻi te mea i niʻa i te mau mātini roro uira. Nō tātou atoʻa te feiā paʻari, e? Feiā paʻari, te rahiraʻa o te taime, haere tātou i niʻa i te mātini roro uira. Nō te tuatāpapa i te parau nā te Atua, nō te hiʻo e aha rā te faʻanahoraʻa, e aha te aroha o te Atua i te hōroʻaraʻa mai nō tātou, e aha te mau mea atoʻa tā te Pīpīria, tā te parau nā te Atua, e aʻo mai ra ia tātou. Teie nei e faʻatupu te maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa. Mea pāpū ra te rahiraʻa o te taime, tei niʻa ia te mau mea atoʻa e haʻapurorohia nei i roto, nā roto i te taura natirara, e ʻitehia atu ai, te taʻata e hiʻo nei tātou, te parau nei tātou i teie mahana, ʻua tupu te ʻino i te rahi. Nō hea mai paʻi te reira tupuraʻa? E mea pāpū maitaʻi, roto i te mea tā tātou e fāriʻi ra, e tā tātou e mātaʻitaʻi ra, e ʻūputa te reira nō te tomoraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Tā te tariʻa e faʻaroʻo ra, tā te mata e mātaʻitaʻi ra, e tā tātou e tāmatamata nei, hōroʻa atoʻa mai te ʻāminamina, e ʻua ʻite, mea pāpū maitaʻi ra, ʻia hiʻo nei au te uʻi tamariʻi, te uʻi ʻāpī teie nei, i niʻa i terā mātini roro uira, e pau tā ʻoe e tātahi, e ʻite faʻaruʻe. E nehenehe ʻoe e tae i te hora tāmāʻaraʻa, e parau atoʻa mai te, e hora tāmāʻaraʻa teie, mea paʻi aʻe teie, e aha te mea e ʻamuhia ra, e aha paʻi te mea faʻatāmāʻahia ra i tō tātou ra vārua, tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, te mau mea i ʻō teie nei ao, te mau mea ʻanaʻanatae, te mau mea navenave ai o teie nei ao. E haere atu ia te feruriraʻa i niʻa i te aha? E niʻa iho ānei te parau tā te Atua e hōroʻa mai, tautururaʻa ia tātou, tō tātou oraraʻa. ʻIa hā noa i te pae faʻaroʻo. Parau nā te Atua, ʻaita ʻōna e haʻapiʻi noa ia tātou i te oraraʻa pae faʻaroʻo, terā oraraʻa pure e aha atu. Haʻapiʻi atoʻa mai nei ʻōna, nā hea te ʻatuʻatu i tō ʻoe oraraʻa, nā hea te faʻanaho i tā ʻoe tāpura ʻohipa, e nā hea rā i te auraroraʻa tō taʻata tupu, tō taeaʻe, tō tuahine, i roto i terā manaʻo nō te ʻāʻau hōʻē. Nō reira, e te tahi vāhi tō te tuahine Adeline, tē faʻaʻohipahia nei te mau mātini roro uira, nō te hiʻopoʻa, nō te rapaʻau i te mau maʻi. E te mea, nō te mau maʻi hōpiʻi. Te mau maʻi hōpiʻi, vai, e tupu. E haere rātou faʻaʻohipa mātini roro uira, nō te haere tuatāpapa te feruriraʻa o terā taʻata, e te huru o tōna maʻi. E aha atu ia te parau nō te mau mea mātaʻitaʻihia nei e te tātou uʻi ʻāpī, e tāua atoʻa te feiā paʻari, e aha paʻi ia te huru, tā te mau rāveʻa natirara, e tāua, e mau hōhoʻa e ō mai nei. ʻAʻo mai paʻi ia te pae, e tītiʻa paʻi. E tītiʻa paʻi, e parau maitaʻi roa, e tītiʻa. Mea pāpū maitaʻi, e topa nei te mau mea, e hahi ē roa, e haere roa i te vāhi ē roa ʻino, e arataʻi ai tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa, rāpae ai tā te Atua i faʻaitoito mai nei ia tātou ia ʻimi. E te parau nā te Atua, tāna faʻanahoraʻa, tāna hōroʻa mai ia tātou nei, te arataʻi roa nei tō tātou feruriraʻa i terā fā, nō terā ora mure ʻore. Tā Ietu i fafau mai, e hoʻi mai ʻoia, e te reira ia te fā, tā te parau nā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i te oraraʻa, terā mahana i terā mahana, roto i tō tātou oraraʻa, pae ʻau materiare, e ʻoia atoʻa rā te pae ʻau morare, e hau atu i te pae vārua. Nō reira, nā te, e ara mai tātou, e roto paʻi terā manaʻo, terā pōpōrau, mea hoʻi terā pōpōrau? Pūʻoihia, ʻaore rā ʻohipahia. Tō tātou roro, tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, ʻua pūʻoihia nei i te aha? Nei te mau tahua natirara, te mau hōhoʻa e haere mai nei. ʻAi, e hia mai hānere e hōhoʻa e nehenehe e tae mai te mahana hōʻē. Tei hea tātou te mea, tei hea paʻi tātou te pūʻoiraʻahia? Tei niʻa nei terā mau hōhoʻa, ʻaore rā pūʻoihia nei tō tātou manaʻo i te parau nā te Atua. E faʻaʻohipahia. E te reira vāhi, tuahine Adeline, tē vai ra hoʻi ʻīrava. E faʻaʻohipahia? ʻOhipahia. ʻOhipahia. E aha te ʻohiparaʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou? Etetiera i te pene 36. Etetiera pene 36, e nā te ʻīrava 26 tātou e taiʻo mai. Te tahi ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra e rave. E te ʻohipa tātou ia rave, Etetiera, pene 36, ʻīrava 26. E nā ʻō ra, ei ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na. E vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou. E nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na. E nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. E nāʻu e tuʻu i taʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā taʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i taʻu ra faʻaauraʻa e rave. E aha te ʻohipa tā te Atua, e aha tā te Pīpīria e fafau mai nei? Nō te tātaʻi tō tātou feruriraʻa, tātaʻi tō tātou ʻāʻau, e tā tātou huru faʻanahoraʻa. Te parau mai ra te Atua, e ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hōroʻa nō ʻoutou. E ʻere nō te feruriraʻa ʻāpī, e ʻāʻau ʻāpī rā tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou, e nāʻu e ʻiriti terā ʻāʻau ʻōfaʻi, terā ʻāʻau ʻōfaʻi. Tē ʻite ai te Atua, hinaʻaro te Atua e faʻahoʻi mai i roto i tāna parau mau, e nā te parau mau e arataʻi, haʻapiʻi ia tātou. E muri mai te nā ʻō ra, e ʻiriti au i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. Tā Paulo ia e aʻo ra i tō Firipi. Ei ʻāʻau marū, e nāʻu e tuʻu i te vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa. ʻEtetiera pene 36, e nā te ʻīrava 25. E tā tātou tumu parau, e pūʻoihia paʻi tātou. Mea ʻōhie roa ia pūʻoi nei. Hiʻo nei tātou i te feiā ʻāpī e tuatāpapa nei, i roto i te mau ʻohipa natirara. Mea ʻōhie roa i te pūʻoiraʻa, e ō mau pauroa mai rā te mau manaʻo atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa e mātaʻitaʻihia ra i roto i te tahua natirara, e ō mai i roto i te feruriraʻa, e te taui tō tātou ʻāʻau, faʻaʻātea ē rā e tātou i te Atua. Te Atua rā, tē fafau mai ra ʻoia, e nāna e taui tō tātou ʻāʻau. Terā ʻāʻau ʻetaʻeta, terā ʻāʻau ʻōfaʻi, terā ʻāʻau faʻahapahapa. Nehenehe te Atua e taui i te reira, nā roto ia Ietu Metia. Te manaʻo atu, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Sam. ʻUa here mā, pūʻoihia, ʻaore rā, ʻohipahia, ʻaore rā, tāpūhia nō te ʻohiparaʻa. Tē ʻite ra tātou, i roto i te tau tā tātou e ora nei. Te uiraʻa e ui, e aha tā tātou i pūʻoi mai i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i tō tātou feruriraʻa nei, i roto i tō tātou ʻāʻau nei, e aha tā tātou i pūʻoi mai? ʻUa pūʻoi mai rānei tātou i te mea maitaʻi, nō te tauturu mai, te tauturu atu i te tahi e te tahi, ʻua pūʻoi mai rānei tātou i te parau a te Atua, e te ʻohipa tā te Atua i haʻapiʻi mai tātou, e mai te peu e ʻaita nō te pūʻoiraʻa. Vaiiho i te Atua ʻia ʻohipa, ʻia tāpū, mai te parauhia te parau, ʻEtetiera e tiʻa iho ra tō tātou taeaʻe, ei ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, ei vārua ʻāpī. E vaiiho tātou, nā te Atua e ʻiriti taua ʻāʻau ʻōfaʻi ra i te ia tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tuʻu mai i te ʻāʻau marū. Nō reira, ui, taeaʻe. E tē vai atoʻa ra terā ʻīrava i roto i te Hepera, pene 4, e ʻīrava 12. Hepera, pene 4, ʻīrava 12. Nā reira, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoʻoi rahi hoʻi tō te reira, i tō te ʻoʻe matapiti ra. i te puta pupū roa raʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa, e te puo ivi ra, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu e pūʻoi tātou i niʻa i te parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ra ʻo Paulo i roto i te ʻīrava, e mea ora hoʻi te parau nā te Atua. Nō te aha terā manaʻo, e mea ora? E nehenehe te parau nā te Atua e faʻatupu te tauiraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa. Mai te peu ra e pūʻoi tātou i niʻa i terā, mea ʻōhie roa e pūʻoi e mau mātini roro uira. Te paʻi mau vini ana, mea ʻōhie roa e pūʻoi atu, mea pata noa te pitopito. ʻĀreʻa rā e pūʻoi i te parau nā te Atua, haʻamanaʻo rā tātou, te parau ra ʻo Paulo, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi. E faʻahohoʻa ra ʻo Paulo, ʻō nei, e te ʻoʻoi rahi i tō te reira, i tō te ʻoʻe matapiti ra. E tūʻati i niʻa i terā manaʻo tā ʻEtetiera e parau ra, e nāʻu e ʻiriti tāpū terā ʻāʻau ʻōfaʻi, e tuʻu mai te ʻāʻau marū. Te mahana, tuahine Adeline, tē rave nei te mea tauiraʻa māfatu, transplantation cardiaque, ʻoia. Tātaraʻa mai tō te māfatu, tuʻu mai tō māfatu te tahi ʻē. ʻUa tae paʻi te taʻata i te feruriraʻa i te faʻanahoraʻa, mau taote, ʻia. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, ʻua faʻaara mai nā ʻōna. ʻUa faʻaara mai nā ʻEtetiera te parau mai, nāʻu e ʻiriti tō ʻoe ʻāʻau ʻōfaʻi, e nā te Atua e tuʻu mai te ʻāʻau marū. E i roto i te mea, e tae mai te Faufaʻa ʻĀpī, te parau ra ʻo Paulo, e mea ora hoʻi te parau nā te Atua. Taua parau nā te Atua ra, ʻua riro mai te ʻoʻe matapiti, e nehenehe ʻōna e taui. E aha te fāito tāna e haere? E te reira i tō te ʻoʻe matapiti, i te puta pupū roa raʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau. Tāmau terā vārua, terā manaʻo ʻino, e te ʻāʻau ʻino. Nā te ʻoʻe matapiti e nehenehe e tāpū te reira, e te tiʻaʻatiraʻa o ivi, e te hiʻopoʻa o te manaʻo. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaitoito rā nō tātou, tē ʻōmua nei tātou i te matahiti ʻāpī, vaiiho ana e te parau nā te Atua, e nehenehe ʻōna e rave paʻi terā transplantation cardiaque, e taui paʻi terā ʻāʻau ʻōfaʻi. Tāpū. Tāpū terā ʻāʻau ʻōfaʻi, e tuʻu mai te ʻāʻau marū. Mono mai, ʻē. E mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere rā nā te taote te reira e rave, nā te reira taote mana hope ʻo Ietu Metia e faʻatupu te reira, mai te peu e pūpū tātou i tō tātou ʻāʻau, tē ʻite ra e mea maʻi, e ʻāʻau ʻōfaʻi te, vaiiho ia Ietu ʻia rave i te reira tauiraʻa, te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam Hoherema, māuruuru maitaʻi, te rave e hōroʻahia atu, nō mai te Atua, nō roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Haere nei tātou i teie nei upoʻo parau ʻāpī, te manaʻo o te Metia. Te manaʻo o te Metia. Firipi pene 2 ʻīrava 5 e te 8. ʻIa hōʻē atoʻa tō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Metia ra tō Ietu. ʻO te huru ïa ʻoia nō te Atua, e ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa, ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua. Haʻapae atura rā i tōna iho, rave atura i tō te tāvini ra huru, i te fānauraʻa mai mā te huru o te taʻata nei. ʻĪrava 8, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi ra, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tatauro ra. Taeaʻe, e aha tā Paulo e parau nei i ʻō nei? E aha tō tātou huru i niʻa i te mau mea tā te Metia i rave nō tātou? E aha te auraʻa o te mau parau e hau atu, e nāhea te faʻaʻohipa i te reira i tō tātou oraraʻa? Tuahine Adeline, e roto nō te ʻīrava tā Paulo, mea nā reira, e hōroʻa mai te tahi faito, ʻaita paha e ō mai te reira roto i te feruriraʻa, ʻaore rā e roto i tō tātou ʻāʻau taʻata nei. E ʻohipa te reira, ʻia fifi te taʻata ʻia haʻapaʻo. ʻĀreʻa rā, te poroʻi ra tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra, tē hōroʻahia mai ra, ʻia ʻite paʻi tātou, e aha te manaʻo, e aha te faʻaotiraʻa, e aha te auraroraʻa tā Ietu Metia i rave, e aha te manaʻo o te Metia. Tē nā ʻō ra, e roto i te ʻīrava 5, Firipi pene 2 ʻīrava 5. ʻIa hōʻē atoʻa tō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Metia ra tō Ietu. Te faʻaroʻo tātou, taiʻo tātou te mau mea atoʻa nō Ietu, tōna vairaʻa, tōna tiʻaraʻa Atua. ʻUa vaiiho ʻoia te reira, haere mai roto i te nātura o te taʻata. ʻUa fāriʻi Ietu i te reira. E ʻia ora mai, ʻaita e haere mai nō te ʻaroraʻa i te ʻoʻe, nō te taparahiraʻa te tahi taʻata, ʻia manuia ʻōna. ʻUa haere mai tāna ʻaroraʻa, faʻahaʻehaʻa, faʻahou atu ā i mua i te mau ʻino tā te taʻata e faʻatupu nei. E tē poroʻihia mai ra tātou, ʻia hōʻē atoʻa tō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Metia ra. Te tahi ā faʻahaʻehaʻaraʻa, ʻo Ietu i te faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, tae roa i te fāriʻi i te pohe tatauro. ʻUa māmū noa, mai te māmoe, te faʻaʻite ra Ītaia 53, ʻua riro, ʻua faʻahoʻi ʻo Ietu, mai te hōʻē māmoe, tei māmū noa, e tae roa atu i te vāhi tūpaʻi ra, te vāhi taparahi ra, ʻo Ietu atoʻa i tōna haereraʻa mai, ʻaita ʻōna i ʻimi noa e te rāveʻa nō te pāruru iāna. Te parau ra Ietu hoʻi te mea, e nehenehe vau e ani i te mau merahi, haere mai nō te ʻaroraʻa, pāruru iāna. ʻAita rā Ietu i rave i te reira. I roto i te ʻō i Ietemane, te tāparu ra ʻoia i te Atua, e tāʻu Metua, e tāʻu Metua, e tiʻa ia ʻoe, ʻiriti ʻē atu teie nei ʻāuʻa. ʻOia, te parau ïa nō tōna pohe. ʻIriti ʻē atu, terā ʻia tiʻa tō hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. E tae ānei tātou i terā faito, ʻua rave Ietu nō tātou, e ʻua fāriʻi roa Ietu ʻia pohe roa i te tatauro. ʻAita terā mea e ō roto i tō tātou feruriraʻa. ʻAita paha tātou e tuatāpapa, ʻaore, ʻaita tātou e haʻafaufaʻa nei i te reira mea. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te reira rā te parau nō tō tātou ora mure ʻore. Te parau ra Ietu, ʻaita paʻi tātou e hoʻohia te ʻauro, te moni e te ʻārio, i te toto taoʻa rahi ra o Ietu. Nō reira, ʻia noaʻa ia tātou te reira huru ʻāʻau. E ʻīrava ono, nā reira, ʻo te huru ïa ʻoia nō te Atua. ʻOia, i vai na Ietu, nō te tiʻaraʻa Atua, ʻoia atoʻa i roto i te parau nō te hāmaniraʻahia o teie nei ao. I vai na te Logo i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te Logo, ʻo te Atua iho te Logo. I hāmani mau mea atoʻa, nā roto iāna. Nō reira, ʻo Ietu i niʻa i terā faito o te tiʻaraʻa Atua, ʻaore ʻoia i parau e haru tōroʻa ʻia faito atoʻa i te Atua. ʻAita Ietu i hinaʻaro haere i niʻa aʻe i tōna Metua. ʻUa fāriʻi rā ʻōna ʻia faʻahaʻehaʻa mai, i roto i tō tātou nātura taʻata nō te faʻaoraraʻa ia ʻoe, ia ʻoe, ia tātou pāʻatoʻa, ʻo te hinaʻaro te fāriʻi iāna. E te tahi vāhi tē nā ʻō ra, haʻapae atura i tōna iho, terā tiʻaraʻa tōna. E rave atura i tō te tāvini ra huru. Haere roa mai nō te tāvini ia tātou, tāvini ia tāua, ʻoia ʻoia tē haere roa horoi i te ʻāvae o tāna mau pipi, ʻa tae hoʻi ē. E te tahi aniraʻa tā te parau nā te Atua mai, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia rave i te reira tuhaʻa, ʻia au ra te faito o te taʻata. Nō reira, ʻua rave Ietu i te reira, e te fānauraʻa mai, mai te huru o te taʻata nei, ʻua haere roa mai roto i te nātura taʻata. E parau maere paha, e parau e te ʻore te feruriraʻa o te taʻata, nā hea paʻi e te reira. Mea ʻohipa rā ïa, tā te Pīpīria e heheu mai ra ia tātou, tā Ietu i rave nō ʻoe, nō ʻoe, nō tātou pāʻatoʻa, e te hinaʻaro rahi o te Atua, ʻia faʻahoʻi atoʻa ia tātou i roto i terā oraraʻa mure ʻore, tāna e fānaʻo ra. E te ʻīrava 8, nā ʻō ra, e nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei te huru. ʻUa haere roa mai Ietu, roto i te faito o te taʻata, ʻua ʻite te mau pipi, ʻua haʻavare atoʻa ʻo Petero iāna, ʻua huna ʻo Petero iāna, te mau pipi i hinaʻaro rātou e tō niʻa aʻe, ʻāreʻa rā Ietu, ʻua haʻamau tāmarū, haʻapiʻi ia rātou, e muri aʻe ra tō rātou peʻeraʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻua faʻahaehaʻa iāna iho i te haʻapaʻo maitaʻi ra, e tae noa atu ra i te pohe, te pohe tātauro. ʻO te mau tuahine, e feruri atoʻa tātou i te reira vāhi, ʻua haere roa Ietu i niʻa i te tātauro nō te faʻaʻiteraʻa mai i tōna here ia tātou nei, e tē piʻi atoʻa ra mai ia tātou ʻia taui atoʻa tō tātou ʻāʻau, ʻia au i te huru o te Mesia. E manaʻo. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi, ʻoia ia, tō Ietu haereraʻa mai nō te faʻaora i te taʻata nei, ʻaita i haere mai nā roto i te ʻāʻau teitei, haere mai ra, ʻua hōroʻa mai te hōʻē haʻapiʻiraʻa, e hiʻoraʻa ia tātou, e au ʻia aro nā roto i te ʻāʻau haehaʻa. ʻOia ia te faʻahaehaʻaraʻa. E haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou. Tā tātou parau hopeʻa, ʻoia ia te parau moʻe o te paieti, te parau moʻe o te paieti. Tē vai nei te hōʻē ʻīrava mātauhia i roto i te Pīpīria, ʻoia hoʻi Torinetia 1 pene 8 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, tē manaʻo ra te hōʻē taʻata ē, ʻua ʻite ʻoia ra, ʻaita rā ʻoia i ʻite i te ʻite e au iāna ra. Teie nei, mea rahi te mau ʻīrava, hōroʻa noa mai te tahi manaʻo, e aha e parau paʻi ia tāua ē, e aha parau nō te paieti. E aha paʻi terā parau moʻe o te paieti. Parau moʻe o te paieti, mau mea rahi te mau ʻīrava hōroʻa mai. ʻIa au paʻi terā ʻīrava roto i te Torinetia 1 pene 8 ʻīrava 3. ʻO te ano, ʻo te ano ē, tē manaʻo ra te hōʻē taʻata ē ʻua ʻite ʻoia ra, ʻaita rā, ʻaita roa ʻoia i ʻite i te ʻite e au iāna ra. Terā ʻite e parau ia ra, tē manaʻo nei te taʻata e nehenehe ʻōna e tātara pauroa te parau nō teie nei ao, nō te oraraʻa o teie nei ao, parau nō te Atua ra. ʻAita roa rā te taʻata e tae nei te faito e māramarama ai ʻoia. Nō reira, roto i teie parau, parau moʻe rahi. E? Parau moʻe rahi. Tē māramarama ra nei tātou, ʻaore rā tē ʻōrero ia nei tātou te tuatāpaparaʻa, te parau paʻi nō tō Ietu haereraʻa mai, tōna tiʻaraʻa Atua. Rave mai nei te tino, te oraraʻa, te tiʻaraʻa o te taʻata. Mai te ʻaiū ra i te fānauraʻahia mai. ʻAita i vānaʻa, ʻaita i te ara, i paʻari o te taʻata nei nō te haere e tātara, e haʻamāramarama, mea nāfea te reira ʻohipa i te tupuraʻa. ʻĀreʻa rā, parau nā te Atua, tē nā ʻō ra, ʻo te huru ʻoia o te Atua, Ietu, tei te fāito o te Atua, ʻua fāriʻi ʻoia ʻia riro mai te taʻata. Tē ora nei roto i tō tātou feruriraʻa, tō tātou manaʻo, te reira faʻanahoraʻa. ʻUa haʻapae ʻoia i tōna iho oraraʻa, terā tiʻaraʻa tōna i mua i te Atua. ʻUa rave mai tō te tāvini ra huru, ia tā tātou e faʻahiti ʻāruʻa iho nei. E ʻua fānau ra mai te huru o te taʻata. E ʻua tae terā fāito haehaʻa roa ʻino, haere roa huru i te ʻāvae, e ʻia fāriʻi ʻia huihia ʻōna i te mea tāʻirihia, pātitihia nei te tātauro, mā te ʻore e rave noa aʻe te rāveʻa nō te pārururaʻa i tōna oraraʻa. Nō reira, e roto i te Roma i te pene 8 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, te mea ʻaore roa i tiʻa i te ture ra. Te ture. Nō te mea e paruparu tō te ture i te taʻata nei. ʻUa tiʻa iho nei rā i te Atua i te tonoraʻa mai i tāna Tamaiti, mai tā te taʻata ʻino nei te huru, e tāraʻehara hoʻi. ʻUa tīnai ʻoia i te ʻino i roto i te taʻata nei. Te ture, hape ʻoe, tāʻirihia ʻoe. Taparahihia ʻoe. ʻO Ietu te haere ra mai, ʻaita i rave i te hara, ʻaita i fifi noa aʻe, ʻaita i faʻatupu noa aʻe te ʻino, ʻua haʻamāuhia, haʻapohe roa, faʻatātauro roa hia. E aha paʻi tā tātou fāito, e aha paʻi te tumu e tae i terā fāito. Te mahana i ō tātou nei, mai te peu ʻia tupu te hōʻē, taparahi hōʻē taʻata i te tahi taʻata, ʻaita, te manaʻo pūrō te taʻata, e tae nei faʻautuʻa atu iāna. Mea, teie paʻi ia Ietu, ʻaita ʻōna i rave noa aʻe te ʻino, ʻaita ʻoia i taparahi noa aʻe te taʻata, ʻaita ʻoia i ʻōrurue noa aʻe te hau, ʻua hōroʻa mai ra ʻōna te parau nō te hau, nō te ʻāʻau haehaʻa, te mārū pauroa, e faʻatātauro. Mea huru taʻa ʻē roa paʻi te arataʻiraʻa, ʻaita i ture, ʻaita i tūʻati faʻahou ra te manaʻo nō te rave atu i te reira faʻanahoraʻa i niʻa iā Ietu. E roto rā i te ʻīrava, te Hepera, pene 2 ʻīrava 14, e teie nei, nō te mea te tino tō te tamariʻi ra, ʻua rave atoʻa hoʻi ʻoia iho i te reira, ʻia nā te pohe ʻoia i te faʻatere atu, iāna nōna te pohe nei, ʻoia hoʻi te tiaporo. Nō reira, ʻua fāriʻi ra Ietu terā tino o te taʻata nei, ʻua aro i te aroraʻa i te parau nō te ʻino, nō te pohe, e nō te faʻanahoraʻa a Tātani, nā roto i te aha, nā roto i te ʻoʻe, nā roto i te taparahiraʻa i te tahi pae, ʻaita, nā roto i te haehaʻa, nā roto i te marū, e tē aʻo atoʻa mai ra ia tātou, nā roto i te marū, nō te mea te upoʻotiʻaraʻa, tuahine ʻĀteliu, ʻua oti te upoʻotiʻaraʻa, ʻua upoʻotiʻa Ietu, e nō tātou nei, tē vai ra tā tātou ʻaroraʻa, te mea faufaʻa rahi ra ia tātou, ʻia tāʻatihia tātou i niʻa iā, ʻia pūʻohia i niʻa iā Ietu, ʻia rave tātou te haʻapiʻiraʻa nō roto mai te Pīpīria, ʻeiaha nō roto mai te mau mātini e roro uira, e rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa i roto, tē faʻaōhia mai, e tā tātou ia, tātou ia mau fētiʻi tamariʻi, mau uʻi ʻāpī, e tae noa atu i tā tātou mau metua paʻari, tei niʻa atoʻa i te mau rāveʻa, te feiā ʻua roaʻa tā rātou, e nanaʻo rātou i terā mea, ʻua haʻamata anaʻe, ʻai, mau mea ʻanaʻanataehia tino te hiʻoraʻa, ʻua riro e ture te manaʻo. ʻĀreʻa te parau mai nei, e pūʻoi ra tātou, e faʻaʻohipa ra tātou, i roto i te parau nā te Atua, nāna e haʻapiʻi mai iā tātou, te parau nō tō tātou oraraʻa, e pae tino nei, te pae mōrare, e te pae vārua atoʻa. E te faufaʻa e roaʻa mai ra, te parau ia nō te ora mure ʻore, i roto iā Ietu Metia, ʻia tae i tōna hoʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō te poto o te taime. Faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te hōʻēraʻa nā roto i te haʻehaʻa. Tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa i te taua tumu parau ra, ʻia hōʻē anaʻe tātou, e ʻitehia te hōʻēraʻa nā roto i te haʻehaʻa. ʻEiaha rā nā roto i te faʻateitei, ʻaore rā nā roto i te ʻāʻau teitei, te faʻateiteiraʻa te tahi ʻe te tahi. ʻAore rā nā roto i te ʻāmāmā, e ʻitehia te hōʻēraʻa e ʻitehia. Nā roto hoʻi i te ʻāʻau haʻehaʻa, mā te piri atu, mā te vaiiho i te Metia, ʻia ʻohipa i roto iā tātou. ʻIa nehenehe ʻoia e ʻiriti i taua ʻōfaʻi paʻari revereti iā tātou, mā te tuʻu mai i taua ʻāʻau marū ra. Nō reira, hoa here mā, fāriʻi mai tō māua nei tāpaʻo aroha. Amen. E faʻatae atu iā ʻoutou, e nā te Vārua o te Atua e tauturu mai iā tātou, iā ʻoutou, i te māramarama i tāna ra parau, e iā mātou pāʻatoʻa, tātou pāʻatoʻa, i te tūroraʻa o teie nei mahana, te tūroraʻa o teie nei hepetoma, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou pāʻatoʻa. ʻA parahi anaʻe, te hōʻēraʻa, tō tātou ānei ʻutuāfare, te vāhi roa i te ʻohipa, te vāhi i te reira tātou, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. Māuruuru maitaʻi. Te faʻaoti nei tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te pure. E pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua here i te raʻi teitei. ʻO ʻoe tei hōroʻa mai i teie nei tumu parau e faʻahiroʻaraʻa iā mātou tō mātou nei huru hara i mua iā ʻoe te Fatu. Te Atua mana hope, ʻite mai nei ʻoe tō mātou nei huru ʻāʻau mau, nā ʻoe te reira te Fatu tā mātou e tāparu nei e taui i te reira. Nā ʻoe e ʻiriti taua ʻāʻau ʻōfaʻi ra i tupu ia i roto i tō mātou ʻāʻau, mā te hōroʻa mai i te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa mau, te hōʻē ʻāʻau ʻāpī mau. Te Atua mana hope, tē hiaʻai nei mātou i te fānaʻo i taua parahiraʻa tā ʻoe e faʻaineine mai i roto i taua pātireia ra tā ʻoe i faʻaineine nō tō ʻoe ra pupu taʻata. Aroha mai rā ʻoe mātou taʻata hara nei, taui mai tō mātou nei oraraʻa, ʻo tā mātou e tāparu ra iā ʻoe. Haʻamaitaʻi atu ʻoe i te mau taʻata atoʻa tā ʻoe e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi atu ʻoe iā rātou e tō rātou ʻutuāfare. Mā te tauturu iā rātou i te māramarama hau atu i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe tō ʻoe ra iʻoa ʻia faʻahanahana ia i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. ʻĀmene.